Woo! Qaniatsi! Give me five. Hallo. Hej, meeqqat tamassi. Ullumi Pisiffimmiippunga. Sulisut paasiniassavakka qanoq sulisarnersut. Taavalu sulerisarnersut immaqa ikiugassaassapput. Piareerpisi? Hallo. Hej. Hej. Ikiugassaavit? Ja. Yes. Uku ileeqqarpakka. Siullermik qanoq ateqarpit? Mikisoq. Mikisoq Poulsen. Ja. Mikisoq Poulsen aana Pisiffimmi sulisoq. Ja. Sulerisarpit? Suut tamaasa ilerisarpunga, immiaaqqat suut tamaasa immertarpakka. Oj. Ka amerlasoq. Ja. Oj, tamaavisa taava suliarissavigit? Uku taamaallaat massakkut ileeqqarpakka. Okay, ja. Ukua. Ja. Ikiussavakkit? Qujan. Qanoq iliussaanga? Qanoq iliorluni? Ja. Soorlu aamma ilimagisinnaammat sulisuusagaanni nukittuusariaqarpoq. Ja. Taava soorlu nukkassaannavittut illusi? Ja, oqimaatsilaarput. Ajattaaqatigissavakkit? Ja, ainta. Maatamaan inissikkassaanga. Sooruna inissiffaarissasoq? Torersiinniassammat immerminartillugu. Aha. Ja. Taava pisiniarfiup iluani nungukkuni maanga aalleriarlusi iliartorlusi. Ja. Aamma uku. Nå, taamatullu kivippigu. Tassami taamatut. Aha. Ja. Taava kisianni uppikkiallaqigami. Maani misilissinnaavat. Misilippara ilaa? Soorlumi ilaa. Ja. Aha. Yes. Taava. Tusaavisi puukut isertitsivik? Una. Ja. Kiattaaq suliarisarpaa? Piiartarpakka ulikkaanginnerani. Ulikkaaraangami alaamertarami. Nå. Taava. Mikila. Immikkut ileeqqartarput aamma. Aa, uku ileeqqagassat misilissinnaavat. Ja. Misilitsigit? Ilaa. Ii, qaagitsi. Ka amerlangaarami. Taava ukua? Kondikkut? Kondit kuulat assigiinngitsut. Okay. Ja. Kuulat aajuku. Uku taava ulikkaarami? Ulikkaaraangami aamma ilisarput. Uunga? Ja. Aha. Taava ilisivissamik allamik tigusissaanga? Nungussimapput. Aapak, aapak. Aapak. Tigusinnaanngilaq. Immerallaannarsinnaavat. Immiinnarpakka uku? Ja. Taava ullormut amerlasoorujussuit immertarpigit? Ja. Ullormut arlaleriarlugu imaartarpoq. Takuuk. Ja. Immerpakka. Ilaa uanga pajuk. Soorlumi Kalaallit Nunaanni soorlu puukut utertitsisarneq, nunarsuarmi allanut sanilliullugu, utertitsisarneq maani annertunerujussuuvoq. Taava tassa isumaqarpoq mingutsitsinnginnerujussuusugut maani Kalaallit Nunaanni. Torrak pajuk. Aamma ilaa. Puuku ataaseq una 2 kronimik naleqarpoq. Utertikkukku 2 kroninik nassaassaatit. Uunga imaattoq taava 10 kroner. Taamaammat ilaa. Hinnarimma, mikisuummi sinillugu iluarportusu. Ja. Au. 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 Ilaa, taamaammat hinnarimma ilaa katersineq puukunik amerlasoorujussuarnik taava soorlu. Immaqa, qanormaanna, taava arnaatsini, makkorsineq, bilitsersineq. Immaqa. Au. Ilioreerpigit taakku? Ja. Ukua immiaaqqat ukua aamma uunga? Ja. Yes. Ileeqqaannarpakka. Aamma nungussivunga mikinernerama. Aa, mikinernerit. Ja. Mikinertaa uunga iliinnassavakka. Ja. Ja. Mikinerit aamma uaniipput. Anginerit. Nungussimapput karsitaa. Aamma. Ullaaq palitsiliarigakku. Nå, amerlasoorujussuit. Ja. Aa, wow. Kisianni tassa ilaa imaallaat takulaarparput. Puukunut utertitsivik immerlugu, aamma immertaraat Mikisup suliarillugit, taanna aamma soorlu utertitsiartortut tamarmik suliarineqartarput. Ulikkaartooraangamigooq alarmilertarami nipitoorujussuarmik. Naa. Aha, okay. Nipitiuallaanga. Uku ileqqilaassavarput. Ja. Uanga tassa ilaa, unaqarama, kiulu. Nukittuukuluuramikkuullu. Nukittuukuluusarlu. Mikisoq, uppitilerpakka Mikisoq. Taava illit uppikaatittoornikuuit? Suli misilinngilara. Uppisigeettareerpat. Qujanartumik. Ja. Qanoq uppikaatillugit, aj. Ja. Soorlu aamma ataaseq uppikkami uppikaa. Una allaanermut parnaarissiviilu. Ja, killeqarami, ja. Oo. Eqqumi. Ja, ulorianalaartarami ilaanni taava killilersorneq. Nå. Portusaramik uku ilaanni sinaqquttut illersorniarlutik taama. Nå. Ja. Ilaa torrappai. Yes, ka uku qaleriisitat? Ja. Ajunngila? Ja, ajunngilaq. Ullumi taava sodavandit ileeraareerpit pisiniarfiup iluani? Suli alakkanngilakka. Taakku uku maakkua takunikuuakka, Nuup Imermi ilaa. Sodavandiliorfimmi aamma amerlasoorujussuit, maanngaanniit amerlanerujorujorujussuit, amerlasuupilussuit sanasarpaat. Ullaaq aamma sikkanerlu radiortitsigatta. Massakkut ullaaq pingasunngornerami ilissinni, kisianni tallimanngornermi tassa ilaa radiortitsigatta paasisarput Kalaallit Nunaanni inuit 56.000 sinnilaaraat. Taava takorloorsimasoq tamanna napparpupparput. Uku ungaliornisuk. Ja. Mikisoq. Maanna aamma ilaa takuarput maanna sodavandiliorfik. Ja. Allat takulaarusut. Ja. Alakkartariaqarput. Alakkalaassavarput. Ja. Aa, alakkalaartigu. Aamma soqarnersoq. Uanga naluikkakku. Taava sumunnassuugut? Aluu, aluu, aluu. Yes, massakkut Mikisup takornariartilerpaanga lageri. Qaaniarit. Tammarnavianngilagut ilaa? Ja. Aamma tiusisartut inaat. Nice. Tiuserparujussuit, ja, sarterparujussuit inaat. Ja. Kaffi. Sukkulaagitsillu. Kaffi sivitsiit. Tiillu, ja. Aa. Mamakujuit uaniittoq. Sumi mamakujuit? Ai. Mamakujuit takulaarniarsiuk takusuppakka. Aa. Mamakujuit. Kaa. Qanoq ilaa maani illit mamakujuttorsuit? Ii. Ja. Aamma aajuku mamakujuttuut sukkulaagitsikujuit. Ja. Aa. Aamma. Takuissuit. Hej. Una pissuara. Suminngaanniit aggiit takulaartigu. Ja. Aha. Lastbiilininngaanniit maanga eqqussuipput. Kaa takulaarsiuk angisoorujuk. Chips. Chipsit viinilluunnerusassallugit tamaaniittarput. Aa, kaa. Eqqarsaatigilaarsiuk assersuutigalugu. Pisiniarlusi, oqarussi, uku taakku saarsipigivisigit. Alakkalaassavara. Taava utaqqikatakkussi qaqugu tagissava. Takorlooriarlugu angisoorujussuarmi immaqa ujaaseqqaartarput. Mikisoq qaagit. Ja. Qaagit. Takussavatit. Banaani. Aajukua banaani. Nalunngiliuk? Ja. Banaanit ilaanni iluani niutuut nunanit allaninngaanneersut ilaasarput. Ii, nalunngiliuk? Niutooqarnersoq alakkalaarpara. Soqan. Immaqa ingerlasara. Immaqa kan. Asiliuna. Ja. Taava ullaakkersiit maaniittarput. Aa, ullaakkersiit. Immuullu. Serparparparujussuit. Ja. Peqqinnartut. Eqqaamallugu ullaakkersiit tassagassi. Ullaat tamaasa. Taava meeqqanukkalerussi. Atuarialerussi. Kaanisi. Ja. Ja. Ka tammarnaruna. Immupparujussuit. Chipsit. Ullaakka. Ka chipserparuju. Qanoq uuminnaq assersuutigalugu oqartoqaruni. Chipsit uku pigivisigit. Alakkalaassavakka pikan pikan. Immaqa qallerluttaava. Ja. Qallerluni majuarluni. Truckinik qummukaatittarpugut. Aa. Immaqaluunniit aqqartarparput truckinik. Naa, uloriaanna. Ja. Hjelmeqartarpisi. Ja, ilaanni. Aa. Taqqamani peqarpoq. Uloriaanna, uloriaanna, ila truckerlu. Ungajautta. Unaqqutissaqalaarpoq. Sukujoqqa amerlasoq. Pisiassarpara. Aamma milaammaan Brugsenimi angisoorujussuugami. Ko immikkoortitigeriinnaavittarput immaqa. Amerlasuuis maani sulisut. Ja, 120 missaat katillugit maani sulipput. Lagerimi aamma amerlasuut. Lagerimi kolonialimi sulisut aamma maaniittarput. Aa. Ja. Tassa ileeraajartorluta ilaa? Ja. Taava immikkoortitigassat immikkoortillugit. Ilaa, illit oqarputit soorlu sodavandilerisarlutit puukullu. Taava allat aamma soorlu chipsilerisoq. Ja. Nå, taama. Ja. Taava uanga sodavandinik. Nå, ja, taava. Taamaammat immertariaqarnagit kisianni soorlu aalajangersimasut. Ja. Aha. Kisianni ikiortariaqaraangata ikiortarpakka. Ja. Taava arlaat assersuutigalugu karsimik pisiniartoq oqaruni soorlu sodavandersiniartoq. Konteqannginnassi taava Mikisumut sianissapput ilinnut. Konteqarpa taava illit, naa? Ja. Aha. Taamannak. Taamannak. Paaseriasaarpoq. Tikkormikujuit. Oo, uku alutornanga. Oo, aamma sinif. Kaapikingaruissuaq suli. Amerlanut. Viinikujuit. Kafferpassuit. Tassa tamaviaman lager. Ja. Taava aappaan putsikujuit naatitat nillertartut akianiittarput. Suu. Alakkalaassooq. Alakkalaartigu. Nå, ukuunaasiit. Ja, aajuku. Ha? Nå, naatitat. Panertut taava qamaniipput aamma. Aaqqanna nillataartitsivik. Nå, pisiniarfik aaqqanna. Ja. Taava uunga ileeraannartarput. Ja. Tikilaarpara. Ja. Kaanillu. Tassa ilumut nillataartitsivik nillerpoq. Tassa uani akiffaariani pisiniarfik tigusisarpoq. Kaapikkina. Hej, naatsaarnak ileeraat alakkalaartigu uumasoqarnersoq takulaassavakka. Mikis, uumasut marsartarpit? Uumasut, soqanngilaq. Ai. Iserluutippigit naatitarsuit. Ai. Oqaatigisinnaavara manna iserlugu nillataarpoq. Tassa naatitat nillertumiittussaapput. Ilaa smart. Uhuuni, uhuuni taava isiginngilara. Ja. Tammartariaqartarpugut. Ingerlaqqikkutta. Oqaatigisinnaavara sulisut amerlasoorujussuupput. Massakkut naapitagut. Uanga sunaana. Qummut alakkalaarsinnaavarput. Ai, majuarpugut. Kakkaak maani sulillugu nuannerunangaarpoq pissanganaruna. Takusassarparpassuit. Qaqersaat. Aamma. Siniffiit. Ha? Qaqersaatillu siniffiit. Nerisassaanngitsut maaniittarput. Nå, nerisassaanngitsut. Errorsiviit. Ja. Kakkaak pisiassaqangaarami. Takorloorsinnaavat ilaa umiarsuarujorujorujussuaq. Angisoorujussuit taakku tikittartut. Ulikkaavillugu maanga tikisitsisartut. Ilaa. Pisiassaqaqqussaatipparput. Aa, takanna. Eqiitsissian. Eqiitsiarparput. Amerlasooq. Fjernsynikujuit. Fjernsyn. Nuam unavarak. Kakkaak. Imaallaat ilaa takulaarparput. Amerlasooq. Siniffippara. Qularnanngilaq arlaat aperisuni. Siniffiuteqarpisi? Ja. Fjernsyn. Jee. Immaqa lageqarfiit tamakkerparput. Tamangajammik. Qerisut. Qerisut alakkarsinnaavarput. Qerisut sumiittarpat? Ikani. Ilimanaq qerititsivimmi. Sitamiinavigin. No, no, no. No, no. Taava illit tamaavimmik nalunngiliuk suna sumiinnersoq? Ja. Taava soorlu aperitikkuit, uku pigivisigit? Taava alakkapallassinnaallugit. Ja, alakkartarput. Ilaanni sianiinnartoq. Aa. Taava aaqqikkerititsigit. Åh. Kaasama iluannerujussuaq. Ja. Allaat. Uu. Takusinnaavat sikoqartoq. Sikorpoq. Assi. Sikorpoq. Ilaa. Mikisunnguaq isernianngilaq soorlu. Ja. Haami. Anersaartartumik malugisat. Nillingaarami. Ilissi takulaarniarsi. Qerititsiviup aappaa qamaniippoq. Mikineq. Mikineq? Ja. Oj. Nå, kisianni paaseriasaarpara. Ilaa. Matua. Ja. Nillertangaaramik. Aajuku atorneqarsinnaasut ujaasiartussagaangamik. Ilaa. Ja. Nå, qerititsiviup aappaa mikineq qamaniippoq ilaa. Ja. Oqarputit. Aana. Mikinerujussuaq. Aa, mikineq. Neqit tassaniittarput. Ha? Neqikujuit. Neqi. Ja. Nå, taava soorlu nalinannginnerluni. Neqit uaniittarput taava qamani soorlu tikkukujuit immaqa assigiinngitsut ilaa. Ja. Kaanillu. Nillataartitsivik qamaniippoq aamma. Nillataartitsivik? Ja. Nillertuinnaq, nillertuinnaq. Oo. Nå, qallersuutikujuit. Ja. Taava taqqamaniittarlutik. Aha. Yes. Yes. Paaseriasaarpara. Imaallaat takornarialaarparput. Taava Brugsenimi lageri. Mikisoq naammassiliasaarpakka suliakku. Ja. Naammassinngikkutsigu ilaa. Naammassinngikkaangamik soraarsinnaaneq ajorput. Imaluunniit soorlu tassa suliassarigamik suliarisariaqaratsigu. Ilaa. Naammassiliipparput. Naammassiliipparput. Ilaa. Arfineq-pingasuunerput. Qanoq? Ilaa. Hoi. Nå, qulaalukartilerput. Ja. Aa, taaseq. Hoi. Aana, yes. Taava inisseqqissaaq. Ja. Oh. Yes. Taava una sussava? Taanna uunga ilisarparput. Taava. Aa, una ilikkartilaarpoq. Sumut? Ukuninnga atortarparput, utertitsileraangatta. Nå. Ja. Iliaraavigeqqillugu. Ja, ateqqittarpoq. Ateqqiineq. Ja. Wow, ilaa torrappalu. Uunga iluani iligallartarparput taava. Nå. Taava uku naammassigakkit massakkut. Puukut suliarereernikuullugu. Taava massakkut sulerpit? Immigassat alakkassavakka. Nå, alakkassavai. Yes. Mikisoq, qujanarsuaq peqataasinnaagatta. Ja, imaallaat ilikkakkanik ulikkaarpugut. Ja. Aamma qularnanngilaq arlaat ilissi. Immaqa isiginnaartusi eqqarsaatissimassuusi. Nå, ja, pisiniarfik. Pisiniarfiinnaanngilaq. Aamma pisiniarfiup tunuani soqartarpoq. Pisiassarparparujussuit, taava aamma ataatsikkut pisiniarfiit iluanni ilineqarneq ajorput. Kisianni lagereqartarpoq tassa pissamaasivik. Imaallaat aamma soorlu suutaannilerineq, puukulerineq aamma sammilaarparput, takornarialaarluta. Mikiserneqqa paasisavit. Ja, bye bye. Ila, ullumikkut qujanaq tullissaani pissanganaq sumiissanerlunga. Meeqqat, bye. Hallo. Hallo. Hallo.